الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АхӀерте динла уцбе, нушала Расулуллагь, алейхиссалату вассалам, укӀула сай: «ستكون فتن», ила багьахъурил саби, дахъал фитнаби детурхар лябкьуй заманализиб ила. Дахъ фитнаби детагьур нушала Расулуллагьлис гӀяргъира, алейхиссалату вассалам, иди хулафау рашидинтала заманара дахъал фитнаби детагьур. Амма ке гӀела замана гӀердиухӀели, гӀяхӀли дахъал детурхула сари, الفتن والملاحم ила арай жуз хӀядисуналара леб Идбагла, алейхиссалату вассалам, гӀела заманализир детурхути анцӀбукьуна кела. Ну, ца замана нушала Расулуллагь, алейхиссалату вассалам, каили сунела асхӀябтачил левли илдилизи укӀула сай. Лябкьун замана, укӀула сай, бусурман адамтаке капуртани дахъал гуж-зулму диркьу. Бусурман адамте кабуршу, язихъ биркьу, ургар гъай-мез, фитнаби диркьу дахъал или. ИлхӀели уркӀбухъа саби илди асхӀябте, итцадра бусурмантас гьала кабиибте, цалике ца уркӀецӀили биркьуте, цали ца балтахъуте ихди. Неужели, букӀула саби Идбаглизи, алейхиссалату вассалам, камли бурару итхӀели бусурман адамти или хьарбаиб саби, их капуртани гуж беркьесли бусурман адамлике? АхӀена, ибил саби Расулуллагьли, «بل أنتم كثير» ила, бусурманти ит замана бахъал бурар ила, амма ке, укӀула сай, «كغثاء السيل», их урхьназибил их хулехлике мешула бурар, укӀула саби. Адамте бурар, амма ке чула уркӀбе дацӀле дурар. Адамтала кьаркьала бурар, хамха бурар, амма ке сикайс пайда угурте бурар итхӀели или. Я цалике ца уркӀецӀи хӀебиркьанте бурар, гӀур цалике ца вегӀла бусурман узике гуж-зулму диркьули или ит ватахъес гьалахӀебилзуте бурар. Вот ихуна тахӀяллике нушара дикилира гьанна, бусурманти гӀяхӀли бахъал саби дунъялике, миллиард, миллиард баяхъала букӀула саби, амма ке цала ца ургар дигира камли сари, гӀур цали ца бусурманти балтахъулира ахӀенна ишбархӀи, и их бусурмантала ургабил ца кьицӀалра слабый, зягӀипил мер балли, ихеке ганзбухъес, именно их мерлике бяхъес ила хӀядурли жугьутӀунира леб, капуртира леб алавби ила. Гьар их Андалус, Испания саби гьаннала, Испания ва Португалия, ихти мерани лерилра бусурманти адамтазирти сарри, ихти бусурмантала хӀукмура кабизули итиб, шаригӀятра кабизахъули. ГӀур чумсарил дарш дусмазеб бусурман динра бузахъули, бусурман хӀукмура сабира, Андалус или ура бихьила сабира, лебил пачалихъ сабри их. Итиб хӀербурути бусурман бубти бусурман буб, амма ке хӀебубти капуртира ахӀентира хӀерли кабииб мурт сабира, чус гьамаддеш буруй, я ихти бусурмантас акъудеш дуруй тахӀяллике ила. Ца иштӀал дерхӀе уила сай, 10 дус убилгъуна, кабихьили ити гьарахъла мишенра сайра, гӀур итике цали ца укӀула урги дергара гъуцра касила сайра, итизе иртула уила сай ил иштӀал дерхӀе. Иртула итини 10-лизирда урчӀемал даргьа ила сарив цель. Цалис хатӀаикила сай иш. Кайила исиибил сай иш. Кецбубла иди букӀула саби, капурта итхӀелила иди христианти. Ягъари, сен исуира хӀу, се бетагьуллевну? Нуни 10 игьубхӀели, укӀула сай, ца бархӀебики, букӀула сай, урчӀемал даргьа ила. Цалис хатӀаикнилис исуира, укӀула сай. Вагь, ила тамашабухъи саби, иди хӀябал ишди цӀакьла саби. БиштӀаталра ихцада гӀур кебетаибти балли ишдила ила. ГӀур ихӀелли буила саби иди. БакӀибил саби замана гӀур, 20 дус убил жагьил дерхӀе бусурман, гӀяркьу кайили ила ца скамейкалике исула уила сай. Кецбули букӀула саби иди, сен исуира хӀу, се бетаули хӀед, ну? Валлагь, дила свидание назначить баркьибли, дила риганай ракӀи хӀеракӀила хъулира да исуира, укӀула сай кайили. ХӀера, ихцадла уже зягӀипдеш кебаахъибхӀели, уже холатанилра, жагьтани, гӀур уже ит капурта кабуршесра, гӀур гуж-зулму диркьута хӀебатесра ила, ит иштӀал дерхӀе, ит секӀайзе бархьаэс ила иртуй ит уили иштӀал дерхӀе. Иш холал уже сунела риганай ракӀила хӀена ила исула уила сай кайила, ну. ХӀера, ихуна уже тахӀяллики бикибхӀели бусурманти, гьанна замана ба ила саби, ишди бусурмантала селра иман калу ахӀена или, их уже алавбу бакӀила идили, буцили арай пачалихъ тӀутӀу-кьякьабаркьили кебасес буб итада, бурути бусурманти карабушиб, ахӀенти итада гьарабяхъиб, и по сегодняшний день хӀушанра балулира, се пачалихъ сабил ит гьанна. Вот их тахӀялли бусурмантала кинад лебал, се лебал зягӀипдешлики, хӀерли кабиили саби ишбархӀира, бигули жугьутӀуни, бигули Америка баб, иди христианти баб, католикуни баб, атеистуни, че дигура баб бусурмантаки, лебил дунъя ишбархӀи къаршили кабизули саби. Любой зягӀипдеш, я ургаб агарил уркӀецӀи, я ургар агурти диги бусурмантала кедаибхӀели, именно ит мерлики гӀярбукьа идили, гъай-мезра диркьула сари, ит мерликиб идили фитнара биркьула саби адамтала ургаб. И бусурмантала зягӀипдеш саби чула гӀялимтаки лехӀхӀейхънира саби. СенахӀенну цалра гӀялимли дин балуй, бархьли Кьуръанра балуй, Кьуръайзивад мягӀна касесра бархьли балуй, гӀялимли никогда бусурман адамлис зарал биркьхӀебиркьу, я вайна гъай-гъай хӀебиркьу. Ил багьандан ихди гӀялимтаки лехӀхӀейхънили кебли, шайхунаки, устазунаки лехӀхӀейхънили кебли адамти хатӀа биркула саби ихтахӀелли. ХатӀа бикили, гӀур хатӀаикибил адамлис ишбархӀи сегъунти дигура кьукьяби, сегъунти дигура течениеби лер, кина дигура ухӀнайкула сай ит, хӀеркӀли ана архула сай ит ухӀнайкибил адам уже калахъули гӀягӀни. Нушала Идбагла заманара, гӀялайхиссалату вассалам, ихтигъунти вайти кьукьябира вайти адамтира буибта саби. Гьачам Расулуллагьли, гӀялайхиссалату вассалам, ца дявлизиб ахъубли гъаниматуни, иди се дуртӀухӀели, вакӀибил сай Хувайсара букӀуй адам. Ил вакӀила укӀула сай Идбаглизи, гӀялайхиссалату вассалам: «ХӀуни ил секӀал буртӀуй, укӀула сай, бархьли буртӀен», ила ибил сабици. Ну, Идбаг укӀула сай, гӀялайхиссалату вассалам: «Нуни хӀебутӀасли бархьли, гӀур гьин сабиш буртӀуй», укӀула сай. ГӀур дикев бархьли бутӀесил челевила ибхӀели, гӀур ихтахӀели сенахӀенну иди бусурмантала ургаб ишини ит Идбагла тяхӀяр-кьяйда уже ташмиш букахъесли под сомнение кадалтули. ИхтахӀели ишбархӀира лерил секӀал под сомнение кадалтули сари, бигулехъти интернетуна, бигулехъти WhatsApp-уна ахӀентани гӀур бахъал жагьтала гӀякьлу барсбиркьули сари ихти секӀайни. Вот итхӀели ит Хувайсарани Идбаглизи ибил тахӀели, гӀялайхиссалату вассалам, гӀур Идбагли ибил саби сунела асхӀябтази: их адамли кебад алкӀули сай, алкӀан адамти бусурмантас халал зарал биркьути чуни. Ихти бурар, ибил саби Идбагли, гӀялайхиссалату вассалам, килабу жагьаннам, жагьаннамла хури бетурхар ихти, ибил саби, жагьаннамлизи аркьути. ИтхӀелила заманала иди хаварижунира ахӀентира дакӀубуб, укӀула сай, ихунти адамтазивада. Действительно, динлисра, Идбаглисра, гӀялайхиссалату вассалам, диргалабухъунти адамтазивада ихтигъунти дальше бусурмантасра уже диргалабулхъути адамти алкӀуб, ихтигъунти течениебира алкӀуб. Гьаннила замана нушанра балулира, хӀера ихтили саби чус салафитуни букӀар. Салафу салихӀ букӀути иди цаэсти 300 дуслизиб буибти бегӀла цӀакьти, дин бузахъути гӀялимти, бегӀла цӀакьти динликибти валити. Иди сабри салафу салихӀ. Иди сабри, иди салаф ибилра гьалабухъунти ибил саби, динлизибра се секӀайзибра жявлила буибти ибил. ГӀур ишдили кела укӀали гьанна салафитуни, гьанна ишди, ну, халафитуни саби, халафитуни гӀелабухъунти ила саби, мутахаллифуни ала гьатӀира гьанна саби, лебгӀял чула дагьри гӀякьлу агурти ибил саби мутахаллифуни ибил гӀяраб мезли. Ихти дакӀубубил мелликеб обязательно ца фитна хӀебаркьила, адамтала хӀи кахӀертӀила, адамтаки гуж-зулму хӀедакьахъила калунил мер букӀагура. ХӀера ихти последний их Совет хӀукумат бехъубла гӀяргъа саби ихти ишаб гӀяхӀлигъуна дакӀубубти, тӀинтӀбубти, их динла гьарзадеш багьурхӀели, свобода багьурхӀели саби их тахӀялли кебикибти. Но ихти гъудурбубил мелликеб я адамти кахӀебушила, я фитна хӀяхӀулла, я гъай-мез хӀедаркьила адамтала ургаб калу ахӀена. 25 дус ихти Дагъистайзиб лебла, масала, гьанналис цалра адамлис, дила гьанбикли, я ихтилизибада баракат бикхӀебикиб, я ихтилизибада гӀяхӀдеш бикхӀебикиб гьисалра. Ихтиличил варх даже общаться укӀуй адамлисалра я хӀукуматла шайзивад, я милиционерла шайзивад обязательно ца-кьаца проблемабира детагьур. Вот. Ихти адамти саби. Чузибада сегъуналра баракат агурти адамти саби ихти. Ишада гӀярбакьунхӀели ца гӀяхӀдеш, ца гӀебла иш Дагъистан цайцӀа ам убубла парагъатбуб, дакӀубуб итаб Сирияра ахӀентира лебил дунъяла бандитуни цалабиркуй мерра бетаур ит. Амма ке жигьад саби ила абизули арбашули саби ишдину. Идбагла замана, гӀялайхиссалату вассалам, Мадинализи вакӀибил сай, бегӀ гӀяхӀла камил замана, бусурмантазиб хӀяжатдеш лебил замана Идбагличи вакӀибил сай ца, Йеменлизивад айзули вакӀибил сай. «Я Расулаллагь, укӀули сай, жигьадлизи хӀушачил варх, дин кабизахъес, дин багьандан ургъес вакӀибилра ну, укӀули сай, Аллагь багьанданну». Их вакӀибил адамалра Идбагли, гӀялайхиссалату вассалам, хӀела ада-аба тебу мицӀирли или хьарбаиб, хӀя, теб ибхӀели ишини. Укьянну чарубли гӀяркьян ибил сай. Хьарбаадев идилизи, разрешение сасадев идилизибада, идла изну пурван сасадев хӀуни ибхӀели, хӀясира, укӀули сай, секӀал хӀейра идилизи нунну. ИлхӀели укӀули сай Идбаг, гӀялайхиссалату вассалам, чарубли гӀяркьян хӀела хъулину, укӀули сай. ХӀела бегӀтани хӀед разрешить баркьалли, укӀули сай, вакӀе чарубли. Амма ке идила хӀед разрешить хӀебаркьалли, укӀули сай, фажагьид фигьима, ихтилики хӀяруди баркьадли, их саби хӀела жигьад или бурибил саби, идла мякьла кайили уэн или. Ихцадра гӀур бусурмантас бегӀлара цӀакьра адамтира гӀягӀнил заманалра Идбагли гӀялайхиссалам их условия кебетхӀеахъилис, их шарт чарбаркьли батирули буила саби иди. Челеба ишбархӀила замана Сириялизи арбякьунти цалра бегӀтази хьарбаили, бегӀтани кьабулдешла дила гӀярукьяндала дерхӀе ургъан итев. Или ватур ибил цалра леву, огора. Значит, их шаригӀятлизибил шарт, Идбагла суннат баб ахӀенил кебетаахъили ахӀена илди адамтани, сенахӀенну бегӀтази хьархӀебаили саби, баркьили халабаахъили, чус мухӀлила кьацӀ кабирхьули халабаахъибтала абзурли гӀярбукьа сабитану. ГӀур их я жигьад хӀебурар ихуна, я жигьад саби или ишаб нушала гӀялимтани объявить баркьибил мер букӀагара, итада WhatsApp-лизир датирула сари идили. ХӀуша илар сен кадиила дуутира, адизула се балалра баркьая, я иша дашара, я илар дургъена, я се балалра или. ХӀуша капуртала пачалихълизир хӀердурулира или, ихтигъунти сообщениеби датирула сари итада илдили, ишаб гӀелабти кецта чура, ахӀента чура ну, гӀур нуша бурасли капуртала пачалихълизир ахӀенри. Нуша как раз-таки бусурмантала пачалихълизир сабра. СенахӀенну нушала алав хӀербурутира, нушала удзи-рудзира, нушала шимира, нушала район баб, Дагъистан баб, ишаб бусурман ахӀенил укӀра огура, лебилра бусурманта саби. И капуртала пачалихълизир тяхӀенра нушану, нушала ВатӀан саби иш, иш меликир нуша ара акӀубли, ишар хӀерра дурули, ишар халара даибти, нушала бегӀтира, бегӀтала бегӀтира, аслу, лебилра иш меликибада саби. Иш нушала ВатӀан саби. Капуртала гонза ахӀена, я капуртала пачалихъ ахӀена. ГӀур иш хӀукуматликира къаршили гӀяхӀил кабилзули или илди, ишбархӀи иш хӀукуматли хьулул гӀяхӀдеш биркьути меранира лер, чесевкӀаллира, цаибли. Халатас, бухънабас баб пенсияби кадизахъур. Се дигура диркьули сари ихтигъунти моментунира лер. Да, къияндешунира лер, амма ке гьамаддешунира лер. Иш пачалихълизиб ана гьамадли, иштяхӀли дураухъа вягӀза баркьес адамтази гъайухъес уруй, я хутӀба баркьес уруй, вегӀлис бигуй темалике касили, ихуна гьамаддеш цалра гӀярабла пачалихълизиб тебил ахӀена. Ишабилгъуна гьарзадеш иш динлизиб бусягӀятал кери касес бигуй адамлис, сецад дигура секӀал лер кери баркьес бигуй адамлис бусягӀятал. ГӀярукьа вегӀ причина етахӀурли ухӀла бебкӀалис, кавшили чебалира ити гӀярукьа их секӀал баркьесил, лучше вегӀ ебкӀили хӀерейхӀели гьалаб саби. Их секӀал аргъес гӀягӀнили саби. Ит ХӀусен, радияллаху анху, Идбагла внук сайри, имам ХӀусен каршухӀели, иси ибил сай ну, Зайнабли ибил сен исуира хӀу, ишдилизивда урухкӀубил дев хӀу ибхӀели, ахӀенра укӀула сай, дила бебкӀализивад ахӀенра гуну ису укӀула сай, ну багьандан ишди жагьаннабла цӀализи букьес гой или исуира укӀула сай ну. ИхтахӀелли, вегӀ причина етахӀес ухӀла бебкӀалис хӀяжатдеш лебил ахӀена, сенахӀенну Аллагьра укӀула сай: «من قتل نفسا بغير نفس أو متعمدا كأنما قتل الناس جميعا». Ца адам кавшалли укӀула сай, гӀяйиб огар сунекиб, ит лебилра дунъяликибти халкь кабушибилигъуна гунагь кайсула саби ил адамлину. Лебил дунъяликибти халкь кабушибилисцад гунагь биур укӀула сай, ца гӀяйиб огар адам кавшалли. БусягӀятла замана тери-тер дявти сегъунти дигура, но чегьичал саял ургъуй, се багьандан саял, их секӀал балуй мер букӀагура, цабехӀ арц багьандан бургъула саби, цабехӀ власть багьандан бургъула саби, цабехӀ иш гӀевуцили, цабехӀ идилти гӀебуцили, итев гӀур аргъес хӀеврути дахъал секӀал лер, гӀярбукьа итев пашман бухтара леб, амма ки итев букӀунтас чарулли бакӀес гьуни агнира уже багьула сари. Ихти секӀал гьариллира аргъес гӀягӀнити сари ихти секӀал. ВегӀла бегӀтазибад разрешение огвалли сегъуналра жигьад буруй ахӀена. Я вегӀла гӀялимтаки лехӀихъес гӀягӀнили сай местныйти, сенахӀенну идили война баркьабук хӀебукӀар, я война мелики челра батхӀейу, иди букӀула саби, сен хӀуша капуртала пачалихълизи кадиибтара или, амма ке Сириялизиб чула ватӀанра сабри ит, чула хъуллира сабри, саби халабаибил акӀубил медра сабри. Абизули шелра, урегалра, ецӀалра миллион адам бегӀлара капуртала цугдайла Европализи, Франциялизи, Англия, Германиялизи аркьулигу, гьар берки бяхъули ихти беженцеби сецад левал пикридухъанаша. Чула мерра батулла жигьад кьяй ит масала, чула хъулрер, чула масра, чула ватӀанра батахъес масала бургъес бурукьяй, абизули иди аркьула саби. ГӀяркьула хӀяна иди бусурмантала пачалихъунази, гӀяркьула саби именно бегӀлара капуртала уркӀила, гӀяркьула саби иди центрлизи бархьли. Ну, ихти абизули гӀярбукьес гӀягӀнила саби. 10-ра 20-ра миллион адам чула секӀалра бархбатула сабира. Нуша ишар хӀердурути гӀярдукьа идила пачалихъ итаб батахъес гӀягӀнили балан. Ихти далти секӀал дархдаркьес нушани дурути ахӀенра ихти. Ихти фитнаби цаликерца дахъра дукӀула сари. ГӀела замана гӀярдаибхӀе имцӀадурар, илара багьахъур нушала Расулуллагьли, гӀялайхи вассалам, «ستكون فتن» или, фитнаби дахъдиур. Иди фитнаби садаибхӀели укӀула сай, кайибил адам гӀяхӀна сай кьакьилли кев, тӀашизурил гӀяхӀна сай вашуйли кев, вашуй гӀяхӀна сай дуцӀукӀуйли кев или. Сен ила адали иди фитнабази гъудур хӀевахъес багьандан, пикриухъахъес, сабур баркьахъес багьандан, ихтигъунти секӀал лерну, иди фитнаби гӀяхӀил имцӀадубхӀели лебил саби, гӀекӀли унзара хӀура кайи гьалакли. Иди фитнабази гъудур хӀевкӀахъес багьандан, сенахӀенну идилизибада берцуди ца Аллагьлизибад ахӀенил букӀагурхӀели. Ихти фитнабани сайри ГӀусман, радияллагьу гӀанхӀу, халиф сайри лебил бусурман пачалихъла, ит зая варкьиб кавшиб итхӀели. ГӀяли, радияллагьу гӀанхӀу, кавшахъиб ихти фитнабани гъай-мезли. Иди кавушибти я алкашуна, пьяницаба, я наркоманта, я бандитуна, я гьимбалира ахӀенри иди кавушибти, я преступникунану, иди кавушибти сабри, бусурмантира нуша букӀути адамтани сабри иди кавушиб. Значит, ихти бархӀил гьуйкибада ца кьицӀалра балкӀбикибти бусурманти уже таман. ГӀяли кавшибил адам ит ГӀябдуряхӀман букӀуй, сунесра ГӀябдуряхӀман или улаве. Ватурибилра ГӀусманла замана Египетлизи, ватурибилра ит се барахъес? Кьуръан преподавать барахъес, цархӀилтази Кьуръан дагьахъес или ватурибил адам сайри ит. ХӀера, итгъуна адам валкӀикибхӀели, итиналра ихуна секӀал биркьухӀели, ихис мяхӀкамдеш саби нушала. Леву хӀела устаз, леву шейх, леву гӀялим, леву, итила мякь буцили, итини ибил баркьили жаваб були, ити кели хӀяхъили, баркьили итила хӀурмат. СенахӀенну итила хӀурмат баркьес хӀуни ишбари хӀебалули гӀяргъи гӀялим адамла, Расулуллагь вакӀни багьандан иша, гӀялайхиссалату вассалам, итила хӀурмат баркьес балхӀебалада. СенахӀенну аль-гӀуламау, укӀула сай, варасатул анбия, ихти идбагунала наследникуни саби гӀялимти. ИшбархӀи гӀялимла някъ буцни идбагла някъ буцибилгъуна саби адамлис. ГӀялимла мякь буцни, мякьла кайъни, итичал ит мажлислизи, ит шейхуна мелики вархамагукни, ит идбагла мажлислизи вархамагубнигъуна саби. Итабилгъуна баракат ишбархӀи вегӀлис биркуй мер саби. ХӀера, ишра саби ишгъуна. Нушала идбаг укӀули сай, гӀялайхиссалату вассалам: «Инни тарикун фикум амрайни». КӀел секӀал далтулира нуни хӀушаб укӀули сай идбаг, гӀялайхиссалату вассалам. Лан тадиллу, хӀуша далкӀхӀедиркуди укӀула сай, керхӀелукӀади укӀула сай. Ма ин тамассактум бихима, ихти кӀел секӀал хӀушани дуцили укӀула сай, датхӀеили ихти дузахъула дуадили хӀуша, их гьуни бихӀядили. Се сари ибхӀели, китабуллагьи ва суннати укӀула сай, Аллагьла Кьуръанра сари, дила суннатра саби укӀула сай. Ихти кӀел секӀал хӀушани дузахъула жавгула дихӀес дадили укӀула сай, хӀушаки я фитнаби гачхӀедиркур, я урхӀла гъай-мезлизи диркхӀедиркуди хӀуша. ГӀур Аллагьла берцудира бурар хӀушаб укӀула сай. Ихти кӀел секӀал дихӀес увил адам укӀула сай, вот ит урар вархӀил гьуйкев, ит урар укӀар Аллагьла гьуйкев. СенахӀенну Аллагьра укӀула сай: «Фигьи гьудан лил муттакьин», Кьуръайзиб муъмин адамтас, Аллагьлизибада урехи лебтас бархӀил гьуни саби их Кьуръан или балахъула саби. Но их Кьуръайзибада гьарилли мягӀна касес хӀеврухӀели, илис саби лебти гӀялимтира, шайханира, их Кьуръайзибил мягӀна бархӀли аргъахъес багьандан адамтази, их балкӀли иргънили кевлара. ГӀур ишбархӀи их ца-кӀел секӀал дагьурил адам, ну, гӀялим сайра или гъайбукӀнили кевра, халудеш дуцили, дура или ца-кӀел ихтанти брошюркара сабира. ГӀур адамти чуни иргъуй тахӀялли мягӀнара баркьули сабира кабирни Кьуръанлара, суннатлара, их келла саби ихти адамти балкӀбиркутира, их тахӀялли кабиркутира. ГӀур нушала тяхӀяр-кьяйда ихтунти сари динла узби, идбагла хӀядисунира лер. Нушаб Аллагьли батула Кьуръанра леб, нуша бархӀил гьуйкер дахъес багьандан. ГӀур нушала Расулуллагьра, гӀялайхиссалату вассалам, Аллагьли «Ва ма арсалнака илля рахӀматан лил гӀаламин» или уркӀецӀили ватурли сай. Их идбагла гьуни, суннатра бузахъули идбагла гьуни буцили дуэс дасли нуша, иншааллагьу рахӀман, Аллагьли я фитнабази гъудурхӀедахъубли, я сикӀайзи хуна, я ихти вагьабиюнти или ихти жяргадешунази гъудурхӀедахъубли, я ихти нушаки къарши хӀебикахъили, Аллагьли дихӀура, иншааллагьу рахӀман. Аллагьли нушала иш мажлисра, иш мавлидра баракатла мавлид бетаахъаб, гьариллара уркӀилаб се мурад лебаллира Аллагьли уркӀила мурадунира кедетаахъаб, Аллагьли иштяхӀялли алжунтазир цахӀнадяхъес ахърира габ нушаб, Аллагьли уркӀецӀи баркьаб лебтаки. ГӀур иш мавлидла баракат нушаб, гӀур дусра иштяхӀялли мавлидуна диркьухӀейс баэсли бахъаб Аллагьли. Вассаламу гӀялайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.